Буддизмниң өөредиин уран чүүлде канчаар илередип көргүзүп турарының дугайында тайылбырны Айлаана Аржооловна Балган уламчылаар деп. Тайылбырлап берип көрүңерем. Өөредигниң бис эрткен лекцияларывыста болза, билгенивис болза, эгелээнин кол кылдыр көргүзүп турар. Оон ам өөредигниң дугуйун шимчедипкен, оон тура эгелээн деп турар. Ам ол дугуйда чүү бар? Ооң иштинде чүү бар? Кандыг уткалыг болуп турар? Келир үеге, амгы үеге, алдыы, үстүү ораннарга азы амгы бистиң өртемчейге. Чижек бээрге, бис дем Будда Шакьямуниниң овур-хевириниң дугайында чугаалажып тургаштың, арыг угаанның чырыткылыг байдалын чедип алгаштың, Будда Шакьямуни болза дөрт алыс шынның болгаштың үүле дугайында өөредиглерни болза берген деп чугаалаштывыс. Ам ол үүле дугайында өөредигни бир мындыг көргүзүп турар, бир мындыг тода чурук бар буддизмниң уран чүүлүнде. Ол чурукту сайгарып көрээлиңер, чаа. Бо болза, муну болза өртемчейниң хүртүзү дээр, колесо сансары дээр муну. Бо чурукта болза, бо черле ынчаш чүге хилинчек-човулаңны көрүп турар бис. Ооң соонда ол хилинчек-човулаңның ужунда кандыг-кандыг багай үүлелерге азы эки үүлелерге таваржып турар бис. Ооң соонда чүге катап-катап бис ынчаалдыр төрүттүнүп турар бис деп, бо мындыг үүлениң хоойлузун кончуг ындыг көрүштүг болгаш ындыг дээштиг кылдыр чураан болуп турар. Бо чурукту ынчаар ниитизинде көөр болзувусса, бо Яма дээр, маңгыс дээр бе, маңгыстың холунда бо мындыг хүртү тудуп алган турар эле. Индий культурада болза бо Яманы өлүмнүң ээзи кылдыр көрүп турар. А буддизмде болза утказы болгаштың шак-ла бо чурукка уткалыг кылдыр, бо чурукка хамаарылгалыг кылдыр чугаалаар болза, бо болза үүлени илередип бээр болуп турар, үүлениң хоойлузун. Ынчангаштың үүлениң хоойлузу болза өртемчейни ынчаар так тудуп алган турар болуп турар. Бо ийи холунда так тудуп алган турар деп шак-ла мындыг минишкин бар болуп турар мында. Ам бо болза дем өртемчейниң хүртүзү дээрге ам чүнү көргүзүп турар дээрге, ам катап-катап чаяаттынып турар чуртталганың дескинчээн көргүзүп турар. Мында болза ам бирээ, ийи, үш, дөрт долгандырыг дээр бе, долгандырыглар бар болуп турар, каъттар бар болуп турар, ийе. Бо ортузунда бир дугаар каът, мында болза човулаңның үнген чылдагааннарын көргүзүп турар. Ооң соонда бо ийи дугаар каътта болза үүлениң боттанып турар хоойлуларын көргүзүп турар. Ооң соонда үш дугаар каътта болза бардо байдалындан катап төрүттүнүп турар ораннарның хевирлерин көргүзүп турар. Ооң соонда дөрт дугаар каътта хилинчек-човулаңның үнген дөзү болгаштың катап төрүмелдерже канчаар шилчип турар бис деп турар деп чүүлдү болза көргүзүп турар болуп турар. Эң-не ортузунда болза дем чугаалаан човулаңның үнген чылдагааннарын көргүзүп турар. Мында ам кандыг дириг амытаннар бар-дыр? Мында ам чылан, дагаа, ооң соонда хаван. Олар чүнү илередип турар? Буддизмде чылан болза кылык-килеңни, дагаа болза хандыкшылды болгаштың хаван болза мугулай чорукту илередип турар. Оларның ам аразында ындыг сырый харылзаалыг деп чүвени мында көргүзүп каан, шупту бот-боттарынга тудуш болуп турар. Ынчангаштың шак-ла бо кылык-килеңниң ачызын, дем чүү дээр ийик, салдары-биле, ооң соонда хандыкшылдың салдары-биле болгаштың мугулай угаанның салдары-биле кылган кылдыныгларывыстың түңнелинде бис мындыг дем ол үүлениң боттандырып турар ындыг ораннарынга таваржып турар бис. Бо ам оң талазында болза эки үүлелер кылып чораан болзувусса, ындыг эки ораннарга таваржып турар бис. Бо мынчаалдыр бо өрү үнүп бар чыдар, көрүңерден, өрү үнүп бар чыдар болгаштың ийи дугаар долгандырыгның бо оң талазын болза ынчаалдыр чырык кылдыр көргүзер, хүн херелдери чырыдып турар кылдыр ынчаалдыр чуруур. Ооң соонда бо солагай талазында болза багай үүлелер кылганывыс соонда ол багай нүгүлдүг кылдыныгларның түңнелинде болза бис ындыг багай ораннарга таваржып болур бис. Бо ынчаар багай ораннарның хевирин база ынчаар көргүзүп турар, кырындан адаанче ынчаалдыр бадып турар кылдыр ам. Ооң соонда хилинчектеп турар, ийе. Ындыг чүгле ийи үүле бар болуп турар. Чижек бээрге, ак үүле, кара үүле, буянныг үүле, нүгүлдүг үүле. Бо кылдыныгларның түңнелинде кайы-ла бир ындыг үүлеге таваржыр болуп турар бис. Ындыг оон өскендиг альтернатива чок болуп турар. Ооң соонда дараазында одуругда болза бардо байдалындан катап төрүттүнүп келир ораннар дээрге-ле ам бо кылдыныгларывыстың түңнелинде болза бис бо мындыг бо алды оранның кайы-бирээзинге төрүттүнер болуп турар бис. Бис дээн амылыглар ам төрүттүнер болуп турар. Ам кысказы-ла чугаалаар болза, мында алды ораннар дээрге мында очалаңның бурганнары, дээди бурганнар эвес, очалаңның бурганнарының ораны болуп турар. Мында ам черле шупту чүве кайгамчык, онза, аас-кежиктиг, дыка узун назылаар, төнчү чок ындыг байдал, төнчү чок аас-кежик бар болуп турар. Ынчалза-даа ам болар ам алызындан ам очалаңның бурганнары болган соонда олар ам дем ол кажан-бир назыны төне бээр. Ол назыны төнер чоокшулап турда ам, каш хонук арткан турда ам, оларның өң-аңы баксырап, мага-бодундан багай чыттар үндүрүп болгаштың ам каасталгалары ынчаалдыр үрелип эгелээр болуп турар. Ооң соонда бо ийи дугаар оран болза, олар ол катап төрүмелинден дыка коргар, хинчектенир болуп турар. Ийи дугаар бо оран болза, бо асуурлар ораны азы чартык бурганнар ораны дээр. Мында база ам кижилерниң ораннарынга бодаарга, мында база ам чараш чүүлдер хөй, эки чүүлдер хөй, хандыкшып болур чүүлдер база хөй бар болуп турар. Ам олар ам база-ла кончуг эки эвес байдалда турар. Очалаң бурганнар ышкаш эки эвес байдалда турар. Чүге дизе оларның дем бо бурганнарга адааргаар, ынчангаштың ам олар дег узун назылыг, олар дег аас-кежиктиг, ындыг шуптузу четчип турар амыдырал чедип аар дээштиң, олардан, ол очалаң бурганнарындан оларның ижип турар эм-домун тывар дээштиң болза, оларның-биле үргүлчү ынчаар демисежип турар. Бо ынчаар көстүп турар, дүрген ынчаар ча-биле бо болар бээр көрнүп алган, а бо асуурлар өрү көрнүп алган дайылдажып, демисежип турар. Ындыг өжээнзирек, адааргачал ындыг сеткилдиг болуп турар. Үш дугаар оран дээрге-ле ам бо кижи төрүмелиниң ораны болуп турар. Бо шупту төрүмелдерден эң чаагай оран үш, кижи төрүмелиниң ораны деп санап турар. Чүге дизе кижи мага-боду кылдыр төрүттүнген соонда кижи угаан-медерелдиг, ындыг сеткил-сагыштыг боор болгаштың, ол ам бо кижи кылдыр төрүттүнгештиң, Будда башкының өөредиинге таваржы бээр байдалдар бар болуп турар. Ынчангаштың ам чүгле кижи төрүмелинде болза кижи угаан-медерелин сайзырадыр, бодунуң үүлезин экижидип аар күжениишкинни кылгаштың, эки түңнелдерни чедип ап болур болганындан бо оранны эң эки оран деп санап турар. Ооң соонда ам дараазында болза көстүп тур. Бо болза дараазында оран дээрге бо тама ораны дийин. Тама оранынга мында ам багай үүлениң түңнелинде тама оранга чедип бээр болза, аартан ам човулаң-хинчек, хинчектиң эң коргунчуг хевирлеринге таваржыр болуп турар. Аштаар, сускаар, доңар азы изиг ораннарга таваржыр, ам ол янзы-бүрү каржы шаажылалдарга база таваржыр дээн ышкаш мындыг тама ораннары. Маартан ам кандыг үүлелиг амылыглар кээр дээрге-ле ам ындыг кижи амы-тынынга четкен, оор-сук кылып чораан дээштиң ындыг аар багай чүүлдер кылып чораан түңнелинде тама оранынга таваржы бээр болуп турар. Ооң соонда дараазында болза дириг амытаннар ораны. Дириг амытаннар ораны дээрге ам база-ла ындыг хинчек-човулаң долган оран болуп турар. Чүге дизе дириг амытаннар ам бот-боттарын чижир дээн хевирлиг-ле аас-кежик чок болуп турар. Ам кол-ла чүве дириг амытаннар чеже-даа дириг амытаннар кылдыр чер кырында бодарап-даа келген болза, олар Буддага таваржыр ындыг байдалы чок, угаан-медерелин сайзырадып аар кандыг-даа ындыг барымдаа чок болуп турар. Ынчангаштың ам бо чурукта арай бичии өске кылдыр чуруп каан-дыр. Ам алды дугаар оран болза, ам ол аш бириттер ораны кылдыр санап турар. Аш бириттер ораны дээрге ам ынаар канчаар кире бээр дээрге ам бо назынында ындыг өргүл кылбайн чораан, өскелерге дузалашпайн чораан, шала ындыг алыскак-чискек, чазый, харам ындыг байдалдар болза аш бириттер ораннарынга төрүттүнер үүлени тургузар болуп турар. Ынчап кээрге ам ынчангаштың бо алды ораннарны көөр болзувусса, үш оран эки, а бо үш оран багай деп шак ынчаар көргүзүп турар. Эки-даа болза, мында ам бичии ылгавырлар база бар болуп турар але. Ооң соонда ам дөрт дугаар чуруувус кайда барды? Ам дөрт дугаар долгандырыг дээрге-ле ам дем чугааладым але, үүлениң тыптып турар чылдагаанының чуруп каан 12 ындыг тудуш харылзаалыг чылдагааннары бирээден-бирээден болуп турар, бот-боттары ындыг чылдагаан харылзаалыг долгандырыгны болза көргүзүп турар болза, үүлениң канчаар тыптып бээр болгаш канчаар катап төрүмелдер болуп турарын көргүзүп турар ындыг долгандырыг болуп турар. Ам бир эвес улгаттырып алгаштың көөр болзувусса, дөрт дугаарында, моон дөрт дугаар көрүңер че, ону болза 12 ындыг кезектерге үскен болуп турар. Бо болза, бо чурукта болза, бо бир дугаар кезээ, мында ам согур кижи чуруп каан. Согур бо даянгыыжын тудуп алгаш кылаштап чоруур. Бо болза ам чүнү илередип турар дээрге, ам мугулай чорукту илередип турар ол. Мугулай чорук дээрге-ле ам алыс бойдустуң ындыг ам хамык чүүлдерниң бойдузунуң хоойлузун билбес, билиг чок мугулай байдал дийин але, үүле хоойлузун билбес ам мугулай байдалды ынчаар илередип турар. Ол болза дүмбей угаан деп көргүзүп турар. Ооң дараазында ийи дугаар болза, ол дүмбей угаанының ачызында, ачызында-даа, ам чүү дээр ийик, салдарында болза, хайында дээр болду, ийе, хайында болза, ол үүле хоойлузун билбезинден ам ынчаарга бис кандыг-даа кылдыныгларны кылып турар бис ам. Эки-даа кылдыныгларны, багай-даа кылдыныгларны, ооң соонда экиге-даа, багайга-даа хамаарышпас нейтралдыг кылдыныглар дээр. Ынчангаштың шак ону көргүзүп турар. Бо кезекте дээрге-ле бо херээжен, уш, эр кижи болза үш аңгы сава тудуп турар дийин бо. Үш аңгы саваны дойдан тудуп турар. Ол болза ам үш аңгы үүлениң кылдыныгларын кылып эгелээн деп көргүзүп турар, ол дем мугулай байдалдан келгештиң. Ооң соонда бо, дээр ийик, дой дээрге ам анаа дой болгай але. Оон ол дойдан кандыг-даа хевирлерни үндүрүп ап болур ам. Ынчангаштың ындыг хевирлиг сарбашкын чуруп каан, ол сарбашкын болза ам угаан-медерелдиң байдалын көргүзүп турар ам. Бистиң ам угаан-медерели шынап-ла ам сарбашкыннар дег. Сарбашкыннар кандыг ийик, бир дем, чүү дээр ийик, ыяштан ам бир ыяшче ынчап шурап, ынчап халып турар шак ындыг угаанның байдалын көргүзүп турар. Ынчангаштың дем ол үүле бар шей, болуп турар үүлевис биле угаан-медерел ынчаалдыр каттыштыргаштың исти арттырар болуп турар аан. Исти арттырар болуп турар аан. Ынчап бээрге ам ол болза, ол дээрге-ле ам ол авазының иштинде боттанып келген, боттанып кел чыдар чаа төлге дөмейлеп турар аан, дөмейлеп турар. Ынчап бээрге бо үш болза, дем мугулай угаан, оон соонда үүле биле бо угаан-медерел болза үжелээн болза дем чаа төрүмелдиң үндезиннерин салып турар болуп турар. Бо үш чылдагаан болуп турар. Оон соонда дараазында кезектер болза бистиң амгы бо чуртталгавыска хамааржыр кезектер болуп турар. Бо ам чүнү көрүп турар дээрге, ам хемеде ындыг ийи кижи олурар, ол болза ам ат биле хевир дээр кезектер бо. Ат биле хевир дээрге, ат дээрге ам сагыш-сеткил, угаан-бодалды болза илередип турар, а хевир дээрге ам мага-боттуң ындыг хевирлеттине бээр ындыг хевирин көргүзүп турар але. Ынчап бээр орта ам бо чурук чүнү көргүзүп турар дээрге, ам ол үүле ынчаалдыр, чүү дээр ийик, чаа төрүмелдиң үндезиннери салдына берген але. Салдына бээрге ам келир төрүмелдиң болза ниити ындыг кино ышкаш аан ниити ындыг чуруу ниити көстүп кээр болуп турар аан. Хевирлеттине бээр болуп турар. Ийе, ам кандыг амыдыралдың кандыг байдалдарынга таваржырыл, оон соонда челленчеш ындыг кандыг амыдыралче кирип бар чыдарының демдектери болза бо чадага көстүп кээр болуп турар. Оон дараазында кезек болза бо мындыг куруг соңгаларлыг, эжиктерлиг мындыг бажыңны көргүзүп турар. Ол болза дем ол миниишкин органнарының хевирлеттинип турарын көргүзүп турар. Миниишкин органнары мында болза ам мында кулак, ийе, думчук, карак, дыл, кеш, оон соонда думчук, мээ деп бо ындыг алды органнар бисте хевирлеттинип турар. Ынчангаштың ам ол алды органнар хевирлеттинип турар дээрге-ле ам даштыртан ол органнарның ам кол, чүү дээр ийик, мооң хүлээлгези чүл дээрге-ле ам даштыртан медээни ап турар харыктыг апаар деп турар. Оон дараазында болза бо мындыг чурук бар, бо мону болза ам харылзаа деп чугаалаар. Мында болза ам бо чуруп каан чүүлдү чугаалап турар эвес, а болза мындыг угаан, мага-бот, миниишкин органнары-биле даштыкы чүүлдерниң аразында тургустунган харылзаа деп турар. Бир эвес дем ол четчип келген органнар, мага-бот болза ам даштыкы факторлар-биле ынчаалдыр дем ол тутчу бээр болуп турар харылзаа. Ынчангаш ону ол харылзаа дээр. Ол болза ам тодаргай, ол харылзаа тургустуна бээрге ам тодаргай ам кайы оранга төрүттүне бээри болза ынчаар билдине бээр болуп турар. Тодаргай билдине бээр болуп турар. Ам бо кезекте болза ам бо каракта, караанче ок кире берген кижини болза көргүзүп турар. Бо болза сеткил-сагыштың харылзаалары дээр бо кезекте. Ам ол чүл дээрге-ле ам үстүнде тургустунган миниишкин органнары ажылдай берген шей ам але, ажылдай берген, ынчангаштың ол үстүнде тургустунган харылзааның түңнелинде болза мындыг янзы-бүрү миниишкиннер тыптып эгелээр. Изигни изиг деп, соокту соок деп, экини, амданныг чүвени амданныг, амдан чок деп чүүлдерни ылгап эгелээр болуп турар. Ындыг эки, багай деп ылгалдар тыптып эгелээр болуп турар. Ол эки, багай деп ылгалдар тыпты берген соонда ам мындыг хандыкшыл эгелээр ам. Бис ам кандыг, бис амыдыралывыста бир эки амданныг чем чипкен болза, оон катап ол чиксээр ол амданныг чемни. Бир кандыг-бир чараш хеп кедип алган болза, чараш чордум ийин ол хепти кедип алгаш дээштиң, катап ол хепти кедиксээр дээн хевирлиг. Бистиң чоорту ол ындыг эки чүвеге хандыкшылывыс, а арай багай деп санап турар чүүлүвүске болза ындыг көөр хөңнү чок, ындыг кижилерге-даа хамааргавыс аан, ынчаалдыр чок ол кижи дээштиң көөр хөңнүвүс чок. Ам ол бо кижи эки чор ийин дээштиң ам ындыг хандыкшыл дээн хевирлиг. Шак-ла мындыг хандыкшыл тыптып турар ындыг кезек эгелээр. Ону болза ам бо ындыг арага кудуп алган ижип олурар ындыг кижиниң хевири-биле болза көргүзүп турар. Ынчангаштың ол чүл дээрге-ле ам хандыкшыл дээрге чүл ол, дем эки, багай деп чүүлдерни ылгап алгаш аан. Оон соонда ылгап алгаштың ам ол ылгап алган угаанывыс-биле ам ол катап-катап ол ындыг нүгүлдүг чүүлдер кылып эгелээр чүл дээн хандыкшыл ол. Ол хандыкшаан чүве кижилерге ам багай-даа чүвеге хандыкшый берген кижи болза ам ол улаштыр ол чүүлдү хандыкшыл-ла дээн кижи шак-ла ындыг нүгүлдүг үүле-херектерни кылып эгелээр. Оон соонда дараазында кезек болза бо сарбашкын чураан база-ла, ынчалза-даа бо сарбашкын болза анаа-ла халып турар эвес, дүжүт чыып турар-дыр бе? Ындыг ол чүүл ындыг амданныг дүжүт чыып турар. Ол чүнү көргүзүп турар дээрге-ле ам күзел биле чүткүлдү, ам ону алдыр дээштиң ынчаар күзеп, чүткүп турар сарбашкын. Ынчангаштың ам бо мону болза халбактанышкын кезээ дээр. Дем болза хандыкшыл кезээ, а бо болза ол хандыкшылывыстан халбактанып эгелээр болуп тур бис аан. Халбактанып эгелээр, оон соонда ам кызып эгелээр болуп тур бис. Ынчангаштың ам бо ол халбактанышкын биле ол хандыкшыл, ол ийи кезек болза каттышкаштың дараазында болза ам үүлениң быжарынга болза ындыг базымнарны кылып турар, үүлениң кол чылдагаанын тургузуп турар шак ындыг кезектер болуп турар. Дуу бо болза ындыг иштиг херээжен кижини көргүскен. Мооң утказы чүл дизе, боттаныышкын дээр бо кезекти. Боттаныышкын. Ам ол дем хандыкшылывыс биле халбактаныышкынывыс чүде даянып алган турар ийик? Ол ук үүлевис шагда-ла бар, кылдыныгларывыс бар але, минниишкин органнары бар, оон соонда эки-багайны ылгап турар чүүлдер бар. Ам келзе-келзе үүле ам чоорту, ам үүле ам ол бетинде, мурнунда кезектерге даянып алгаштың, кандыг-ла бир үүле шак-ла ынчаар быжып кээриниң байдалын көргүзүп турар, бо иштиг херээжен кижини көргүзүп турар. Оон соонда ам азы бир эвес өскээр чугаалаар болза ам, үрезин черге ам үүлени олуртур, ону суггарар але, ынчаар ындыг ышкаш. Ынчангаштың бо үеде болза бардода амытаннарның болза кайы оранга, демги ол алды оранның кайызынга төрүттүнери болза бо кезекте тодараттынып эгелээр. Ынчап бээрге кандыг оранга төрүттүнериниң ужур-чылдагааны маңаа кончуг ындыг тодаргай кылдыр илереп кээр болуп турар бо кезекке. Оон дараазында болза бо төрүттүнүп келген өпеяны көргүзүп турар. Ол чүл дээрге-ле ам, өпеялыг херээжен кижи дээрге, өпея дээрге-ле ам анаа шынап өпея эвес, а үүлениң төрүттүнүп келгени ол диин. Үүле төрүттүнүп келген, эрткен төрүмелдеринден ам келген үүле ынчаар тыптып келген, ам ол быжып келген үүле болза ам авазының белен ам төрүттүнер дээштиң, авазының үре савазынче кирип турарының ол ындыг демдээ болуп турар. Ол чаа төрүмел дилеп тургаштың, ам ол үүлезиниң аайы-биле төрүттүнер черинге, байдалдарга, таарымчалыг байдалдарга таваржы бээр болуп турар. Ооң соонда ам дараазында ам эң сөөлгү 12 дугаар кезек дээрге-ле бо ам өлүмнү көргүзүп турар, ам чок апарган мөчүнү болза бо кижи чүктеп алган бар чыдар. Ол чүнү көргүзүп турар дээрге-ле, ам төрүттүнүп келген але, дем төрүттүнүп кээр, ам дыка дүрген, карак чивеш аразында болза кижи төрүттүнер, өзер, кырыыр, өлүр болуп турар ам. Ол хөй эвес чылдарның дургузунда, ам чылдар аңгы-аңгы болуп болур. Назы үези, назынның үези, ам ол кандыг-даа назынның үези кандыг-даа боор болза, ам дөмей-ле шак ынчаар төрүттүнер, кырыыр, дыка дүрген өзер, кырыыр, өлүр. Ол бичии назынның дургузунда ам ындыг хинчек-човулаңның шупту хевирлерин, кандыг-даа хевирлерин көрүп кааптар болуп турар ам. Ынчангаштың ам бо ниитизи-биле ам бо чурук дээрге-ле, база катап чугаалап каайн, дем үүлениң хоойлузун көргүзүп турар чурук болуп турар. Ам кысказы-биле чугаалаар болза чылдагааннар, ол чылдагааннар болза колдуунда үш чылдагаан болуп турар але. Мугулай чорук, ооң соонда кандыг чорук ийик? Хандыкшыл биле мугулай чорук, хандыкшыл, ооң соонда дем дагаа, хандыкшыл, ооң соонда кылык-килең. Ийе, кылык-килең. Ол кандыг-даа үүлениң ындыг дөзү ол үш болуп турар. Багай үүлениң дээн болдум але. Үүле дээрге-ле, ам карма дээрге-ле ындыг ам, чүү дээр ийик, бо үш чылдагаанга тургустунган чүүл болуп турар диин. Ооң соонда оларның салдары-биле болза эки ораннарга эки үүлени азы багай үүлени ажылдап аар. Ол эки үүле азы багай үүлениң дем ол түңнелинде кандыг-ла бир алды оранның кандыг-ла бир хевиринге төрүттүнер-дир бе, төрүттүнер. Ам ол төрүттүнерде катап-катап төрүттүнүп турар, катап-катап төрүттүнүп турар. Ам ол чүге ынчаар болуп турарыл дээрге, ам дөрт дугаар долгандырыгда болза ол чүүлдү ам чаа тайылбырлааным ышкаш, ынчаалдыр эргилдези, дескинии болза көргүзүп турар. Ам бо човулаңның хүртүзүнден уштунар дээр болза чүнү канчаарыл деп мындыг айтырыг бар але, ындыг эвес-тир бе, мындыг бар. Ынчап бээрге Будда башкы ол бир дугаар берип турган өөредиинде болза дөрт алыс шын-биле кады болза дем дөрт дугаар алыс шынны чүү деп чугаалаар бис? Ол хинчек-човулаңдан адырлырының оруу бар, ол чүү болуп турарыл дээрге-ле, сес кезектиг буянныг орук деп турар бис але. Шак ындыг сес кезектиг буянныг орук-биле, орукту эдербишаан, оон соонда 10 ак үүлени кылбышаан, бис мындан үне бээр мындыг аргалыг болуп турар. Ам бо мында болза Будда Шакьямуни башкыны айыткан, ол чүү болду дээр болза, ам бо дескинигден үнер арганы, орукту Будда Шакьямуни көргүзүп турар дээн уткалыг мындыг чурук бар болуп турар. Дуу чарыында болза Будда Шакьямуни ада кым? Бо чарыында мында көргүзүп турар чүүлүм болза демги ужуражылгаларывыста база чугаалап турдум. Өөредигге хамаарышкан чуруктардан аңгыда мындыг демдектер дыка хөй ийин. Черле ам ана ниитизинде чугаалаар болза, шинчилекчилер болза буддизмниң уран чүүлүн демдектерден бүткен уран чүүл деп турар. Чүге дизе, дем чугаалап турдувус эле, Будда Шакьямуниниң-даа болза овур-хевирин көргеш, ол канчаар, кандыг кылдыныг кылып турарыл деп чүүлдү илередирде бис ам дыка хөй мындыг демдектерже көрүптер бис ам. Херекселдеринче, холдарының демдектеринче, символдарынче дээн хевирлиг. Ам оон аңгыда мындыг буддизмниң уран чүүлүнде сес ыдыктыг демдек деп мындыг демдектер бар. Оларның дугайында база чугаалажыылыңар че. Сес ыдыктыг демдектерге эң-не мындыг нептереңгей хевирлер ийин. Бо сес ыдыктыг демдектерни ам яавыла хүрээге ынчалдыр көргүзер, хүрээниң каасталгазынга көргүзер эвес, мону ам ана топтап-топтап көөр болза, калбаа-биле бис ам анаа-ла бо карачал амыдырал-чуртталгавыста хүн бүрүде ажыглап турар бис. Хоорай, суурларның тудуунда, архитектуразында ажыглап турар бис. Ооң соонда чижеглээрге, ам тыва кижиниң өөнүң иштиниң эдилелдерин көөр болзувусса, ында дыка хөй бо сес ыдыктыг демдектерниң ындыг хевирлерин база каастап чуруп турар. Так. Бир дугаарында дагын-даа хүртүден эгелеп алыылыңар че. Бо хүртү болза ам, ол бо эртем хүртүзү эле. Бо эртем хүртүзү буддизмде база ам ол хүртүнүң утказы дыка хөй. Ам чаа бир хүртүнү база, ой, сес кезектиг хүртү, сес кезектиг болур ам. Ам дем чугаалап турган дег, сес буянныг орукту база мынчаар көргүзүп турар ындыг демдек болуп турар. Ооң соонда дем ам чаа чугаалаанывыста көңгүрден база-ла дөрт долганыг бар-дыр бе? Бо болза-ла ам үениң долганып турар хоойлузун база көргүзүп турар. Ооң соонда бир талазында быжыг харылзааның база демдээ болуп турар. Чүге дээрге ам бо долгандырлар шуптузу мындыг бот-боттарының хамааргалыг, бот-боттарындан хамааржыр харылзаалыг-сарылзаалыг ышкаш. Бо болза ам бир хевири болуп турар, өөредигниң хептези. Ам чогум-на ханам ол деңгээлде үш бе? Ийе, ол үндезилден болуп турар. Ооң соонда чогум хевирлер янзы-бүрү, бо ана чижек кылдыр көргүскен, мооң иштинге лотос-даа чечээ болуп болур дээн хевирлиг. Ам чогум-на ханам сес, бо сес адыр дээрге-ле ам Будда Шакьямуниниң база ачы-буянның сес оруун илередип турар мындыг демдек-тир бо. Так, дараазында үстүп кеде болза ам өлчей удазыны-дыр аа, өлчей удазыны. Ам өлчей удазыны дээрге бо шупту сес каасталганы ам кайыын тыптып келген дээрге, ам төөгүзү Будда Шакьямуни бо чырыткылыг байдал чедип аарга, Индияга турган бурганнар ам, Индияның бурганнары шуптузу, Индра, Ганеша дээштиң шупту бурганнары келгештиң, Будданың мага-бодунга каасталгалар кылдыр белекке берген болуп турар. Бажынга каасталга, боостаазынга каасталга, дылынга каасталга дээштиң. Ындыг ол каасталгаларның хевирлери болуп турар. Олчаан сес ыдыктыг демдектер кылдыр артып калган. Ынчап кээрге бо сес ыдыктыг демдектерниң дөзү Будда Шакьямуниге хамааржыр апаар ышкаш-тыр бе? Мага-бодунга хамааржыр апаар ам. Ам ынчап кээрге бо өлчей удазыны дээрге ам аас-кежик болгаш төнчү чок элбектиң демдээ, база-ла өртемчейде шупту чүүлдерниң ам тудуш хамаарылгазы эле. Бо ам төнчү чок, бир талазында төнчү чок, ийи талазында ам шупту хамаарылгалыг ам. Чижеглээрге, бо кезек чок боор болза ам, бо өлчей удазыны болбайн баар ам. Ындыг тудуш хамаарылганы көргүзүп турар. Ооң соонда ол тудуш хамаарылга дээрге ам утказы кандыг апаар-дыр? Чылдагаан, түңнел апаар-дыр бе? Хамаарылга дээрге буддизмниң философиязында база ам чылдагаан, түңнелге кээр. Ооң соонда ам ол үе-шагның өскерлиичели болгаштың ам дем ол төнчү чок байдалды көргүзүп турар эле. Ооң соонда база бирээзи кызывызам Будда Шакьямуниниң энерел сеткилиниң төнчү чогун база көргүзүп турар бо өлчей удазыны. Ындыг база хевирлиг болуп болур. Так, дараазында алдын балыктар-дыр. Алдын балыктар болза ам Будда Шакьямуниниң Вишну бурганның карактарынга берген ындыг белээ болуп турар, карактарының каасталгазы кылдыр. Алдын балыктар, ам балыктар дээрге ам каяа чурттаар ийик? Суга чурттаар. Чижек бээрге ам балыктар дээрге орчулаңдан хосталырының демдээ. Орчулаңдан хосталыр демдээ болуп турар. Чижээлээрге балыктың эштиринге чүгле суг таарымчалыг, ындыг агаарга эштип шыдавас-ла болгай. Ынчап кээрге орчулаңдан хосталдырарынга чүгле чүдүлге-шажын өөредии таарымчалыг дээн хевирлиг шак-ла мындыг уткалыг болуп турар. Так, дараазында бадма чечээ кайда-дыр? Бадма чечээ. Ынча өске ындыг үзелдер тыптып келген үзелдер хевирлер киргенде бадма чечээ бо мына ындыг чуруу. Бадма чечээ дээрге база-ла бис бо тывалар, тываларда культурада база демги ол өлчей удазыны ышкаш бадма чечээн база калбаартып турар бис, бистиң национал хээлеривистиң аразында бистиң бадма чечээниң ындыг хевирлери бар болуп турар. Дылының каасталгазы кылдыр сөңнээн болуп турар. Будда Шакьямуниниң чижек бээрге ам бадма чечээ дээрге-ле бир дугаарында-ла бурган ызыгуурунуң, ындыг ызыгуурун херечилээн демдээ болуп турар. Демин чугаалап турдувус але, бурганнарның, ындыг дыка хөй бурганнарның ийи холунда болза бадма чечектерин тудуп каан. Дем ол Лама Цонкапаның-даа хевирин сактып көөр болзувусса, ол ийи бадма чечектерин туткаш, ол чечектерниң кырында мындыг тускай ийи судурларны азы мындыг өске-даа херекселдерни болза көргүзүп турар. Оон аңгыда Будда Шакьямуниниң овур-хевирин хевирлеттинип турар үезинде болза, олудун база бадма чечек кырынга олурар кылдыр шак-ла ынчаар көргүзүп турар трон, олуттуң хевири тыптып келген. Ооң соонда бо бадма чечектиң бодунуң алыс үнер чери кандыг ийик, бо ындыг кандыг-даа малгаштыг хирлиг черден ынчалдыр кайы чараш кылдыр үнүп кээр чоп, ынчангаштың хилис арыг деп миннишкин база бар болуп турар. Хилис арыг деп миннишкин бар болуп турар. Ынчангаштың өөредигниң-даа, мага-бодунуң-даа, чугаа-дылдың-даа, ылаңгыя угаан-медерелдиң арыын херечилеп турар бо демдек. Дараазында сава-дыр, бумба. Бумба. Бумба, ам бис бумбаны черле бажың бүрүзүнде бар боор ийин, черле кижилерниң өг-бүлелериниң дүңгүр бааларында савылап каан. Черле бумба чок өг-бүле чок деп бодап тур мен. Бо болза ам, шажынчы утказы болза ам, эртинези төнмес дээн. Ам кандыг-даа культураларда болза савага чүнү шыгжаар ийик? Эртинелер шыгжаар ийик але. Эртинелер азы чажыт билиглер дээн хевирлиг. Ынчангаштың бо бумбаның утказы болза шак-ла ындыг болуп турар. Эртинези төнмес, азы сагыш-сеткилдиң, азы мындыг өнчү-хөреңгиниң байын оштап турар. Ынчангаштың бо мындыг шак-ла мындыг саваларны база дыка хөй бурганнар база боттарының холдарында тудуп турар. Чижээлээрге, узун назынның бурганы Амитаюстуң холунда база ындыг узун назынның нектарын туткан ындыг сава бар. Ооң соонда бай-шыдалды илередип турар бурганнарның, Вайшравана дээн ышкаш бурганнарның база холдарында шак-ла ындыг, база ындыг бумба, эртинелиг саваларны көргүзүп каан турар. Так, оон дараазында база чаглак. Чаглак дээрге ам зонтик дээр бе? Чаглак. Бо болза ам чаглак дээрге ам билдингир шээй, ам камгалал. Камгалал. Мындыг өөредигниң камгалалы. Өөредигниң камгалалы, бир талазында ындыг хүндүткелдиң демдээ, камгалалдың демдээ. Ооң соонда ам бир шажынчы утказын көөр бис, чүден камгалаар бисти? Хилинчек-човулаңдан камгалаар болуп турар, ийе. Так, ынчангаштың угаан-медерелче база ындыг багай бодалдарны киирбес, база ындыг бодалдарны киирбес ындыг камгалал рольду ойнап турар. Так, ооң соонда мында база бир ындыг чураан хевири, бо демдектерниң ам чуруп кааны болза-даа, чараш кылдыр чуруп каан боор аан чуруктарда. Ону шуптузун кады сес кылдыр база чуруп болур, ону аңгы-аңгы кылдыр база чуруп болур. Ооң соонда мында тиилелге тугу бар-дыр. Мында тиилелге тугу кайда-дыр? Кайда, кайда, кайда? Бо-дур бо. Ону ам штандарт дээр азы жалзан, тиилелгениң тугу. Бо болза карачал утказы болза ындыг эп чок шаптараазынныг байдалдарны тиилээр дээн уткалыг. А шажынчы утказы болза мугулай чорукту дем ол тиилээни, ындыг бе, билигниң тиилээни, аас-кежиктиг оруунга шаптараазыннарны тиилээни, харын-даа өлүмнү тиилээн ындыг барымдаазы бар, ону база бадыткап турар. Бо Вайшравана бурганның база бирээ эдилели болуп турар. Ооң соонда сес дугаар болза демдек, ыдыктыг демдек дээрге-ле бо туң болуп турар-ла. Туң болуп турар, ам дем Будда Шакьямуни башкының база бирээ кылган, ыяштан кылган хевиринде безин көрдүвүс-ле, туң ышкаш кылдыр бажының кырында ол ушнишазын туң ышкаш кылдыр ынчалдыр кылып каан, улитка дээрге. Мооң ам утказы дээрге-ле ам карачал утказы болза күштүң, чагырга, ындыг дээди эрге-чагырганың демдээ болуп турар туң дээрге. А шажынчы утказы болза ам, ол буддизмде болза, муну ам бир дугаарында болза Будда Шакьямуниниң 32 демдээниң бирээзи, ол ындыг чараш үнү болуп турар. 32, 80 дем улуг демдектерлиг болуш ийик. Дээрге ам чараш үнү, үнүнүң демдээ. Ёзулалдар үезинде база ажыглап турар, ындыг ыдыктыг херексел болуп турар. Үннү ол өйде болза ам, туңнуң үнүн этип турары дээрге-ле ам Будда Шакьямуни башкының өөредии кандыг-даа ырак черлерже, үш ораннарже чедип турар, чеде бээрин ынчаар демдеглеп турар. Ынчангаштың бир утказы болза ам мугулай чоруктан оттуруптар, ындыг үн болуп турар. Кичээнгейни, кичээнгейни ынчаар тыртыптар, ийе, ушта соптар, серт кылдыр ынчаар оттуруптар болуп турар. А бо мындыг сес ыдыктыг демдектер деп мындыг чуруктар бар. Оон аңгыда база бирээ болза ындыг бир чурук болза, бо дөрт найыралдыглар, четверо дружных, дөрт найыралдыглар дээр, бо дээрге бистиң бо Аныяктар скверинде болза ындыг бо чурук-тур. Ол болза база дем ол найыралды, кандыг-даа байдалдардан найырал тиилээр, кандыг-даа байдалдардан тываларның чугаалааны ышкаш, ындыг чүү дээр ийик, демниг сааскан теве тудуп чиир дээн ышкаш, шак ындыг уткалыг тоожургу чугааларга үндезилээн шак ындыг чурук болуп турар. Бо чылдагааны, тыптып келгени, ооң төөгүзү амгы үеде бистерниң үевистиң шак-ла дүрген болгаштың, бо мындыг бистер интернет таварыштыр харылзажыр, оон дараазында ол чүүл улуска дыка дүрген тарай бээринде, билиглер эңмежок ынчалдыр тарап дамчыдып турар ындыг депшилгелиг үеде келген болганывыста өөрүнчүг, ажыктыг болду. Оларның шажынчы утказы база бар, карачал утказы база бар. Ам эскерер болзувусса, болар шупту бистиң амыдыралывыста ажыглаттынып турары дээрге-ле шажынның өөредииниң, ооң демдектерин бис шагда шиңгээдип алгаш, ону кичээнгейге ап, амыдыралывысче киирип, ажыглалга алып эгелээнивистиң түңнели бо. Ам чоорту мен бодаарымга бистиң чурукчуларывыс база бо сес ыдыктыг демдектерни бичии уругларга-даа бичиизинден тура караанга көрүп илдигип, бичиизинден тура холу боларны чуруп, өңнээринге ындан эптежип турар кылдыр шак ындыг, чүү дээр ийик аан, раскраска дээн хевирлиг шак ындыг номчугаштарны үндүрер болза, дыка эки деп бодаар мен. Ийе, чүге дизе буддизмниң бо талазы-биле сайзыралы болгаш ооң соонда ооң уран чүүлүнүң бистиң Тывада сайзырап, канчаар сайзырап турарын шинчилээринге база тускай ындыг идиг болур ышкажыл ол чүүлдер. Ийе, чүге дизе ам ол ооң ам чүгле ам холу арылдап турар эвес ындыг, а ол ам буддизмде бар өңнерни база шиңгээдип ап турар. Ооң соонда ам ол ам балыктарны-даа база чуруп тургаштың, ам бо чүге балыктарны чуруп турар чүвел, авай, ачай, азы башкы деп айтыра бээр-ле болгай. Чижээлээрге ам бо чаглак биле бо тиилелгениң тугунуң ылгалы чүжел деп база айтыра бээр. Ынчангаштың ол кижи ам чүгле ындыг эстетиктиг кижизидилгезинге эвес, ам угаан-медерелиниң сайзыраарынга болгаштың, ам аңаа даянып алгаштың сеткил-сагыжын чаагайжыдып болгаштың, оон-даа соңгаар Будданың өөредиинге сонуургалын оттуруп турар ындыг барымдаа болуп турар. Солун болгаш ындыг ажыктыг чүүл-дүр. Ону ам бистиң көрүкчүлеривис көрүп турар, бистиң бо дамчыдылгавысты сонуургап, дыңнап турар улустар кичээнгейге ап, сонуургаар болза, ажыктыг деп санаар-дыр. Ам ону четтирдивис.